Yari na, naglibut na sin dunya, sung ini pa Sabah, wayruun na magguna, bitwanan laga na, pais na nung bagana amuri, hikabanarayang, nakaladu' altinya. Sung ku na ini rag tumulak pa Sabah. Amu baha ini pag-aagaran pa Sabah? Ay, sabat aku iba susukal mu. Na baya' ku rag di' na magad pa Sabah. Piya punglu' sin Iran. Piya rag punglu' ma ipagrarakit. Amu na marayaw pag-aagaran pa Sabah. Manaw-manaw aku kunu' matu pa jambatan niya, nakalayu' na ba aku? Yari na aku ha Mapubuan ini. Masuk na kunu' ini pa Sandakan, ayaw na rag in Sandakan kikita'. Manaw-manaw aku kunu' pa jambatan. Aw na ba aku ini, hula'? Di' ku na ini kaingatan. Hula' unu in kiyasampingan ku ini. Yan na ini mahunit. Isa-isa ra in baran mangusaha, makalayu' pa hula'. Di' ku na ini kaingatan manga hula' unu na in kiyabutangan ku ini. In katan magtulak, magpakara, itulak. Sa' ku tikay putli, ba amura in tampipi. Panagat, panagat. Oh, raya. Asig kiting kabuyanan puri ini. Sa' aku ma magtipun-tipun na mabiya' ini, ha? Isut pa isab, maraku lutuanan matu pa Sug tu. Bat, ini masuk na ba kunu' ini pa Sabah? Ayaw na ini Sabah. Na ini marayaw in jambatan pag-anu pagtutulakan pa Sandakan. Astaga na, bat yaun baw in kambing, himaggul nagbubudbud. Way rag piyagubaran limud himaggul. Imay patan niya ini, may ini rag, nagkaw na rag tampipi. Astaga na, ini bata'-bata' ini. Mulahun na in kambing, bang amun himaggul ini, didtu kapanganulan. Yukut na ang hamasa in jambatan. Eh, amun biya' hikakuan sin pagtulak ku pa Sabah. Pagtulak ku. Pala manga kuruma tu di'. Ina' Putli na tu di' yaun. Ay, katu, katu. Ay! Ay! Ina' Putli! Amat yari ikaw! Ikaw na! Ay! Pagkain kaw! Uy, kuy, diri nga Sabah. Yan, di' na kaw yan kasuksukan. Deng, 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 nakapa Sug na kaw, nakapa Sabah na kaw. Dugay-dugay, pikilan mu yan. Ay, ikaw na sa nila, piyalis aku mari. Piyalis aku, piyalis. Uy, nakita' aku, piyapalis na sa bako. Uy, kuy, nga tulakan. Atulakan? Uy, mu kita' na dayang. Uy, kuy, nakita'. Na magad na kita, magad na aku. Magad na aku, ara kita na matu pa Sug. Di' ku kaingatan in hula' niya, o in hula' niya. Abuan, pag yan, bukto, ri mari kunu' Ina' Dayang. Mari kunu', awn kunu' artista dumatung. Mami-miss you. Biya', Mira ka, artis, basta artista. Artista? Ala, kimita'-kita'. Kimita'-kita'. Makakita' unu? Didtu kunu' ha jambatan. Alhamdulillah, yari na kita ri. Yari na kita nakaratung pa buan. Awn na ba in bag ku ini? Okay na mu haran, duwa dum, duwa adlaw. Malikat laung in jambatan ini. Amu na aku diri pag-aagaran pa Sabah. Nakalu-kalu aku ini, makatulak na pa Sabah. Pagka imasusug yadtu na piya Manila, na tumulak isab aku pa Sabah, daw ku na magdugay hula', maglayu'-layu' na kami. Asal na nakaladu' na kami nagbutas. Malikat di' na magkita' in biyubungan. Tumulak na aku pa Sabah, asal na yadtu mag-abroad na siya pa Saudi. Na malikat in harap ku na rag pa Sabah, kami yadtu, makananam na aku sin di' ku pagkananaman. Pag-aagaran pa Sabah. Aku dulu ba ini? Wala' makaidu ini dula ini. Ay, susah ini. Ay, rangi buah merah. Ay, sung ku tumulak pa kuan. Uy, mutanda ini. Dapat orang mana karay kulak. Uy, kuda nga sugpa rin kaw yan. Sung ku tumulak pa Sabah. Ay, ikaw na. Ano ikaw? Mu yan. Aw, si kuy ini. Kuan ba? Unu ba ini? Abi ini, ah? Kuan. Astagfirullahaladzim. Di' na sana yan tabukun didtu. Aw, pisu. Unu sin didtu? Ringgit na. Ringgit yan, di' ba ini? Biya' ini tadi ringgit yan. Abi ini? Aw, tumulak na aku pa Sabah. Na. Abi ini ringgit. Narita' imaw ni si kuy ini. Pisu. Sabi at na ba? Magsabi na kita. Astagfirullahaladzim. Nang bukun ulun ko kayo. Unu in agaran ta? Na. Unu in pag-aagaran? Lansa san. Lansa san tuan sipak. Na, yan tuan sipak. Ara, nalung ba aku ini? Na sung na. Na sung, na sung na ka, ibaran tanah ko. Ah, sung na. Na sung na. Lagu tanah pag-aagaran. Lagu sana aku ini karadim. Ininggat na mama tamuan. Unu taki pag-aagaran pa. Ayat tuan sipak, ayat tuan. Ayat tuan pag-aagaran pa Sandakan. Na sung na. Na sung na matu kita. Ano kayo makaran pa Sabah? Kita ba? Yaun. Yaun, dakula' yaun. Kari na ka ba? Di' na kita mag-meeting-meeting, ha? Kita ba? Aw, no. Aw, pasal kaya sa muni matinggi. Aw, muni ini. Pat patinggian san. Pat patinggian. Biyawa naman ito, siya sa muni tinggi ini. Ha? Anong pag-aagaran pa Sandakan? Ay, unu tau, Sandakan. Ya, wayruun ini tau. Lumad, lumad man kita lansa. Hawnu in lansa, unu? Ay. Musa ninda, agaran ta bat. Ay, siya yaun. Pati sangut. Diri ba ini, ay, ini. Para ini, ray sa buhay, day, gasa. Ay, maray pa sa. Oh! Ay! Ay! Putli! Mata Putli! Piyalis kami, piyalis! Ah, piyalis, biyanin! Ini piyalis kami ringa. Aku ini. Aku na. Isu yan ini, ban mu. Kuan. Iban Mira. Sung na mu pa Sabah. Awi niya rin nga sung. Aw, damasin niyo. Aw, sarang yari na mu ringgit. Ay, ariya, ariya ini. Ay, nama na ini matungay mu. Ina', di' ku na ini kaingatan. Ringgit san kaya na. Ah, ringgit. Ringgit. Lukini ma ringgit. Manga mati kam ringgit. Pagka kamu matu na pa Sabah. Ini daw sa usahay Ina' Putli. Ibin ku na rin kayo. Ulo ini. Pagkuan na. Di' ba aku magyanan? Bukun aku yan, jurak, jurak. Ay, mu naman aku ilu ha. Ang ganda na kamu, ha. Ang ganda na kamu. Ay, follow niyu man lagi, mapipis na mu na makatara. Color pink. Ang Butong Vlog, Ina Mira Music Vlog, iban sin Ina Putli Vlog. Na please lang like and follow. Magsukul, mwah, mwah, chup-chup. Bye-bye.